हे बाबू, बाबू। हे बाबू, का हुआ? हे बाबू। बाबू, का हुआ? मार डाल तू। अरे ना गिराए होती तो थोड़ो मरते मरी गए रे। हे बाबू। अरे बाबू, ओ बाबू, अरे दैया, रोटिया बाबू, सब खाएंगे। उठाओ रे बाबू। अरे लजाई काहे का हो, लजाई काहे का, अखाई मर्दा के कमाही, लजाई काहे का, खाई मर्दा के कमाही, लजाई काहे का। अरे बुढ़वा के डरना तनिको बा नाही बाटै बूढ़ा के। अ गोहूँ चाउर बेच दिहब जौन धारा बाटै कूड़ा के। अरे डराई काहे का, हो डराई काहे का, अ खाई मर्दा कै कमाही, लजाई काहे का। मनसेधू कमाई खाइत ही, हम केहू के डराए के ना रहब, ना बूढ़ा ना बुढ़ऊ, जेका जौन मन का तवन करै। आजकल डराए तो घर म रहकुतिन न होए। अब जौन जुग जमाना आइगा, तौन का बताई बहिनी, हमरे आगे हमार सास ससुर मालिक पुरखा बना चाहत ही, अउ सबसे ज्यादा बुढ़ऊ से ज्यादा तो बूढ़ा हमरे मलकिन बना चाहत ही, रुआब झारा चाहत ही। बनाई खवाई हम, अउ परसै अपना जइहैं, अउ चाउर दाल नाप के दइहैं। बतावा ले, मलकिन बना चाहत ही। अरे, यहसे अच्छा अपने बनाए खाइ लिया, का करै का है? यही मारे आज बनाएन नाही, आज सबका झुरवाइ लिए। कैसे कैसे समय आए गा है भैया? हाँय, बताओ, पानी चलाए देहन खेते का। आजकाल के गेदहरन का कुछ करे का ना कहो। हाँय, ना पढ़ाई म, ना लिखाई म हैं। हाँय, बताओ, बस खाली एरी वेरी रील बनावे क कहि दियो। हाँय, रील बनइहैं, ऐसे ऐसे कमर हिलइहैं। हाँय, बुढ़ापी म का बताई हम, हमरो जिंदगी नरकिया है। पतोहिया एक तो नीक पाई गहन। हाय हाय, अरे दैया रे, ई सरकत है। हाय, पानी खोल दे है। इनका का समझाई? देखा तो भैया इनका, हाँय, दो चार जने इकट्ठा होके इनका देखो तो कैसे अंगिरात हैं। ए पतोहिया, तोका लाज शरम नहीं न कौनो? हैं? आ कथी के लाज शरम? कथी के लाज शरम? अरे, काहे के लाज शरम नहीं ना? दूसरे के पतोहिया गाँव टोला मोहल्ला में, हैं? अपने सास ससुर के इज्जत करत ही, तो इज्जत नहीं ना? अपने मनसेधू क कमाई खाई थी, केका इज्जत करी? अच्छा, का मनसेधू हमार बेटौना ना है? हैं? तोहार मनसेधू? जब तोहार बेटवा रहा, तब तोहार बेटवा रहा, अब तोहार बेटवा हमार मनसेधू होइगा बा, हमरे कब्जा में बा। अच्छा, अरे बुढ़िया रही हो, इनका समझाई के नहीं गए, ना हमरे कपूत बेटवा का समझाई के गए। हम केका समझाई, का बताई भैया, हमार जिंदगी नरकिया है इनसे। दुनिया भर का नौटंकी हमारे सामने ना करो। हाँ, घरा में तू बैठी हो, खाए के ताईं तू बाटी हो, हैं? तो खाए ताईं बाटिन, बहुत ताना मारता, हमार मनसेधू कमाई के दियत है। अरे मनसेधू, तेरे मनसेधू के ऊपर फूलति आई। तो केकरे ऊपर फूली? हाँ। तो मने मनसेधू कमाई तो फूली केकरे ऊपर? अरे राम हो, हे भगवान, हे भगवान, हमें उठा लियो, हे भगवान, उठा लियो। हे भगवान, पूरा उठा लेता है बुढ़वा का। अरे नाही पतोहिया, अतनी जल्दी ना भेजो हमें ऊपरा। आँय, अरे कम से कम शर्म लिहाज करो। अरे हम कहि देहन तो ऊपरा भेज देबू हमका? आँय? अरे यस बुढ़वा का हमें जरूरत नाहीं ना। अरे नाहीं पतोहिया, तोहैं मानित है, बहुत मानित है, माँ पतोहिया, सब सोने का हमार पतोहिया। आँय। तोहैं मुहाय कौनो जरूरत ना ना बुढ़वा। अरे मोदी वाली कुर्सी है, कम से कम छोड़ दियो अब। जाओ खाना पीना कुछ ले आओ, कुछ खाय ली, सबेरे से भूखा हन। हाँ, लड़िया पछाड़ के कहाँ से औता है, हाँ ना? अरे नहीं पतोहिया, खेते का पानी लगाए के आवा हन। हाँ, तो जाता ना, अपने बूढ़ा से कह दियो बनावे खाओ। अरे बूढ़ा बनइहे खवइहे तो तू का करे ताईं हो? हम सिर्फ अपने मनसेधू क मेहरारू, बस, और को अरे मनसेधू, फिर मनसेधू क ऊपर, अरे हम का करबै? हाँ, हम का करबै बताओ, हम का करबै? हाँ। हे बुढ़ऊ, सुना। हाँ। जब तक अपने बेटवा का बियाह ना किहे रहा, तब तक बाहर बेटवा रहा है। हाँ। अब बियाह कइ दिया तब मेहरारू क होइ गवा। अरे नाहीं पतोहिया, तोहार मनसेधू आय, हम ओका पैदा केहन, हाँ, ओका सेप केहन, हाँ, ओका पढ़ाए लिखाए हन। अरे यही दिन देखै के ताईं। हाँ। ई बुढ़वा से तो हमार दिमाग खराब हो गया, हाँ। बोले जाई हियां से तो भले रहा। हाँ, जाओ खाना वाना लेके आओ। खाना ना, चार चूल्हा का आग लेके आओ। या जिंदा होत तो ई ताना ना सुनित हम। हाँ। दू रोटी खाना खाए के ताईं ई गति है हमार। पता नहीं कहाँ गए बाबू, ना जनी ओनही क पता है कहाँ चली गई। तो भूख लागी है, कब से हम इनका सबका हेरित हन, केहू देखातै नहीं ना, ना बबुए देखात हैं, ना ओनही देखाति है, का जनी कहाँ चली गई। अरे मान लो बाबू खेते सिवाने चला गवा है, लेकिन ये कहाँ फांदति है, कौन डँड़वार, कि इनके नहीं पता बाटे। ई बुढ़वा भगौती काटा छठियात है, नीक सूख पहुड़ी रहन हुआँ, मारिस नरक कइ दिस। हमार मनसेधू एकदम आँखी की पुतरी हमका रखत है, एकदम नरक कइ दियत है हमरे जीव का। अरे का वा, राशन पानी लेके चढ़ी गए हो? अरे नहीं बाबू जमन है। काव कहिन तुम्हें बाबू? दिमाग खराब कर देहे। उठब बैठब हमार पहाड़ बाय। अरे तो ना तू कम अहौ, ना उनहिन कम हैं, दोनों जने एक्के खाना हो। अब हमरे में कौन कमी होइ गे? अरे जब वह बरबरावा करे तो तू ही मुँह बंद कइ लीन करो। अरे तो काहे के मुँह बंद कइ ली? कोनो उनसे हमार मुँह कमजोर है का? अरे ऊ तो हम जानते हन, तोहार पुरान टेप रिकॉर्ड हइयै है, लेकिन कहूँ कहूँ मुँह बंद के रहा करो। अच्छा, तो जौन मन का तौन हमका कहइ, अइसन शांत मार के सुनी और चले मालिक पुरखा बने हमरे आगे आए। अरे तो बूढ़ पुरनिया मालिक रहबे करत, का तू रहबे हो? तोहार तिजोरिया के चबिया तुम्हें दइ दिए। काहे ना दिए चाही? अब कब चला जाए ऊपर का कौन पता, चाबी हमें धरे के चाही। अरे अबही बाबू मरिहैं ना, अबही वो बहुत जीहैं। महुआ फकवा खाए हैं भाई। तब तो हमरे छाती पर होरहा भूजे क बैठा रहिहैं। अरे शांत रहा, बाबू खाना वाना दियो। खाना ना रे, चार चूल्हा के आग दे देबो, उन्हें संतिया बनाए है ना। अरे हमहू तो खाबे। हाँ तो तोही ता तो बनाए के घरे नहीं जाते ना खा। हाँ तो बगैर बाबू खाए हम कैसे खाइ ली भाई? बूढ़ गिन पुरानी के रोटी बनाए हन। ये कहिया गिन के रोटी बनेला, कहिया से? छह ठौर अपनी ताय बनाए हैं, तीन ठौर तोरी ताय बनाए हम, और ओकरे आगे हम एको ठौर बनाए नहीं बाटे। तो तू छह रोटी खाबो, हम तीन रोटी खाबे? अरे तो हमार डील डबर लंबी बा, त छह रोटी ना खाबे? अब बाबू का खइहैं? बाबू के संती हम नहीं खाना बनाए हैं, जाओ ना अपने बुढ़िया के लाया, अपन बना खाओ। अरे जो मरि गए हैं तो वहाँ धरतिया माँ से खोद के लइ आवइ? तो का हम उनका ठीका लिहे हन? मुँह से मुँह तोहार हरबे नहीं करते। कितनिउ देर तू शांत रहो। का शांत रही, का शांत रही? जौनी वारी से आओ, वही वारी से रुआब झारे हमारे ऊपर, और हम ऐसे मुँह में टेप चपका के बैठी रही, तो ठीक लागे। अच्छा लाओ, आपन संती खाना दे दियो का, बाबू का, अब तू पैता बना लियो। का कहे? अरे जो रोटिया पैता बनाए हो ओका हमें दे दियो, ओका दे आई बाबू खाई लिए, और तू बे पैता बनाई लियो, हम दुइ जने खाई ली जाइ के। नाहीं तो बाबू बहुत मुहात हुआ ना, तो जहाँ आटा रखा बा और वही में का कहाथी, थोड़ा मिर्चा मिलाइ लेहा और बनाए के देइ दिया, जान लियो चिल्ला है। देखी पंखा ना लगवा सकत है। तब बाबू का आज खाना वाना देबू तू? नाहीं, त उनका ठेका नाहीं लेहे हन। चलबो खाबो कि ना खाबो? हाँ, तो बगैर बाबू के रहे हम खाब ना। हाँ, तो ठीक है, बैठा रहा, हम जाइती हन, खाइती हन, और तू यहीं बैठो। चली देखी। पतोहिया, पतोहिया रे, अरे लाओ दे दे तू रोटी खा ली। पतोहिया रे, का जनी कहाँ घुसुर गए हो, सुनती नहीं ना। हेलो दीदी, अरे हम का कही ना, जौन हमार इंस्टाग्राम के रीलिया है, वो 5 मिलियन होइ गए। अरे दैया रे दैया, पतोहिया मार डाइस। अरे दैया रे दैया, बूढ़ हड्डी हमारी टूट का बुढ़ऊ? गइस। तुम का हाँ, बुढ़ऊ? अरे दैया रे दैया, अरे दैया रे दैया, अरे दैया रे दैया। उठा के अरे दैया रे दैया। बाबा कहाँ? ए, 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 गाँव वाले, ए, केहू सुनत है? अब्बा, ये गाँव वाले का बचावे? ये ए, काहे मारत या पतोहिया? काहे तू रहिया में बैठो? काहे रहिया में बैठो? अरे पतोहिया, तनी राई है, एरी कहीं चली जाओ। हाँ, बूढ़ा की टूट है। अरे दैया रे दैया। आय, आय दैया रे। अब्बा, ये लात ओस मारा ना। आय, हाँ, मार डारो, मार डारो। हे भगवान, हे भगवान, उठा ले चलो। अरे, का बाबू, का बा? अरे, अरे बेटवा, जल्लाद पतोहिया से बचा लियो। हमार हड्डिया टूट गइस, अरे दैया रे दैया। हाँ। हड्डिया बाबू, टूट गई? हाय। जवन जवन लात मारे, हाय, हाय। का बुढ़ऊ? अरे। एहरी लखा? ए। तू हमका गिराए दे कि हम तुहा गिराए दे? अरे पतोहिया, नीक नीक बैठा रहेन हम। बेटवा, नीक नीक बैठा रहेन, का जनी कहाँ से बतलात आई, लात मारिन गिर के ना, दैया रे दैया। ए बुढ़ऊ, अगर तू झूठ बोला ना, तोरे मुँह में किरवा पड़े, किरवा। झूठा मूठ के लांछन लगावत है बुढ़वा। अरे बेटवा, तू समझा। अरे तुम्हें देखात नहीं? उल्टे दी तू बाबू। अरे का देखाए, जब हम मोबाइल देखत हई, तो हमें बुढ़वा देखात बा? तो तुम्हें आगे पीछे देखात नहीं कुछ? अरे हमार रील वायरल होए गई रे, हम अपने दीदी से बतलात रहे। दीदी से बतलात ना। अरे बाबू, कहाँ कहाँ लाग तोरे? अरे। अरे। अरे, अरे। ऊ बुढ़वा झूठा है, कला भरत है, झूठा है। हाँ, शरीरिया टूट गया ससुर के नाती। हाँ। फिर मारत है। अरे। हाँ, अरे। खाना पीना न दिए कहा, ये दूरे बैठी हैं। हाँ। हमार रील ट्रेंडिंग जाए वाली रही, लौट आई नहीं चक्कर मा। देखत हा बेटवा, कवन मेहरारू लइ आवा ससुर के नाती? अरे ससुर के नाती। ये है बाबू तुहूँ। अरे सही बैठो तुहूँ। हे भगवान, जहाँ का बुढ़िया गए बाटे, वहीं का बुढ़वा चला जात है। अरे ससुर के नाती। कहाँ जा रहे? अरे, अरे। भैया, बुढ़पिया में कुछ ख्याल कइ लिया। काहे? तोहिन ख्याल करा, हमका ख्याल करे कहबा ना त हम दइ देब जहर। अरे, देखत ह बेटवा। हाय, हाय। देख सुन के नहीं चल जाते का? गिराइन हमका, और झूठ बोलत है कि हम इनका मारेन। हाँ, हाँ। अरे बाबू। हाँ, हाँ, कौनो डॉक्टर वॉक्टर का बलाय दिया, नहीं मरि जाब ससुर के नाती। ये टूट गए हाथ गोड़। हाँ, गोड़वा फ्रैक्चर होइगा, गोड़वा सीधा नहीं होत है बेटवा। हाँ। देखा दिया, पूरे टूट गया गोड़। रील बनावत नहीं, इनके आंधर रेले रहत है। देख सुन के नहीं चल पाती। चार ठो फज्जा ले आओ और अस्पताल जाए कोनो जरूरत नाहीं है ना। चार ठो फज्जा ले आओ, सीधा कइके बाँध दियो। ओहो, चलो बाबू, तुहें डॉक्टर के लगे दिखाई दिलाई। हाँ, अरे उठा ससुर के नाती। अरे ससुर के नाती, हड्डिया और टूट गए। ये राम रे। एक काम करो दुनो जने। फोन कइ दी अस्पताल का और एम्बुलेंस आइ जाइ, वही पे बैठाइ दी, और दुनो जने जाओ, हमार पिंड छोड़ो और वहीं इलाज कराओ। जब ठीक होइ जाइ त इनका बुढ़िया के लगे पठाइ देओ, त हम इनके चला आयो। अरे चल रे, अस्पताल छोड़ दे हमका, अपने बाबू का। चल छोड़ दे। कैसे ले चली छोड़ दी? अरे। कंधा पर बैठा ली का दोनों जने का? एकदम जल्लाद है का रे, हम चोटाइ गए, बबुआ चोटाइ गए, ले चल छोड़ दे। का करी, चली कटोरिया में तेल लइके मींजी? अरे बाबू, बाबू, हे बाबू। ए बाबू। हे बाबू, बाबू। ए बाबू, का हुआ? ए बाबू। बाबू, का हुआ? मार देउ तू। अरे ना गिराए होते तो थोड़ो मरते, मरि गए रे। ए बाबू। अरे बाबू, ओ बाबू। अरे रहते तो बाबू हमसे लड़ते दिन रतिया। ए बाबू, ए बाबू, बाबू। ए बाबू। उठाओ बाबू। अरे तोहर इज्जतिया करब हमरे बाबू। नरुआ, नरुआ, नरुआ। बाबू, बाबू, उठाओ। अरे छैया रोटिया बाबू सब खाइ लियो। उठाओ रे बाबू। अरे, काहे रोत रे? काहे रोत है? का है बेटवा? काहे निहारत है? बाबू? बाबू जिंदा है, मरा नहीं ना। अरे पतोहिया, हम मर जाई। तो का भर है? अरे पतोहिया, भूख लाग रही। हाँ, जैसे नौना सुनाई, वैसे हमार जियरा आइ गवा। यानी मतलब बाबू कला भरे रहे? अरे नहीं पतोहिया, जानतिउ नहीं तू। हाँ। अरे ससुर के नाती, निहारा ना मैं, निहारा था मैं। ला बाबू, खाना दे दे, दो रोटी खा लिए। जाइति हम। लइके आओ, खाई।